Azul. Azul. Ɣ uẓlmḍ n tgldit rad ilin imdla sgganin ɣ Ṭanja d Wjda d Figig d Ifran, d rad truɣ tafukt ɣ Warzazat, d rad ilin imdla fsusnin ɣ tsggiwin lli d iɣaman. Assal n tirɣi tamazdalt rad tg 12 n tskfal ɣ Ifran, d 17 n tskfal ɣ Mrrakc d Asfi, 22 n tskfal ɣ Figig d Rracidiya. Assal n tirɣi yattuyn rad tg 25 n tskfal ɣ Asfi, d 30 n tskfal ɣ Fas, d 39 n tskfal ɣ Rracidiya. Ɣ tuẓẓumt n tgldit rad ilin imdla fsusnin ɣ sswaḥil, d rad truɣ tafukt ɣ tsggiwin lli d iɣaman. Assal n tirɣi tamazdalt rad tg 16 n tskfal ɣ Gulmim, d 19 n tskfal ɣ Ẓẓag, d 25 n tskfal ɣ Zagura d Ṭaṭa. Assal n tirɣi yattuyn rad tg 24 n tskfal ɣ Ugadir, d 33 n tskfal ɣ Ẓẓag, d 37 n tskfal ɣ Zagura. Ɣ iffus n tgldit rad ilin imdla fsusnin ɣ Bujdur, d rad truɣ tafukt ɣ tsggiwin lli d iɣaman. Assal n tirɣi tamazdalt rad tg 19 n tskfal ɣ Ssmara, d 20 ɣ Ddaxla, d 26 ɣ Wawsrd. Assal n tirɣi yattuyn rad tg 25 n tskfal ɣ Ddaxla, d 32 ɣ Ssmara d Lgwira, d 38 n tskfal ɣ Wawsrd. Rad yili waḍu ifsusn ɣ tsggiwin n iffus, d rad yili waḍu ifsusn ɣ uẓlmḍ n tgldit. Ill iẓil ɣ ill umlil n tuẓẓumt, d rad immass imikk ɣ Lbuɣaz d uẓlmḍ n Lɛrayc, d rad immass imikk ar immass gr Lɛrayc d Lqniṭra, d Ṭrfaya d Bujdur, d rad immass ɣ tsggiwin lli d iɣaman. Ɣilad rad kn najj d wassal n tirɣi ittuzmmamn ɣ lɛawaṣim n tmizar n Lmɣrib mqqurn d Urupa. Rad tawli tafukt ɣ 6 d 59 n tuzdadin n tifawt, d rad tḍr ɣ 7 d 56 n tuzdadin n uzal. Rad iks ill ɣ 7 d 6 n tuzdadin n zik ṣṣbaḥ, d 7 d 29 n tuzdadin n uzal. Asɣr n yill ɣ 1 d 14 n tuzdadin n uzal. Timensiwin nnun ifulkin.